వందనాకు అందరికి. మీరందరూ సాయ మినిరే? మరోసారి నన్న మీ మున్నటికి వాసి ఇలా దేవుటి మాట నన్న కెత్తనకి దేవుడు నాకు సాయం తుంగ్తో. ఈ వెన్నెల్ అర్రి లైవ్ ప్రోగ్రామ్కి నన్న ఆహ్వానిస్తున్నాను. మీరందరి ఆరోగ్యం సాయ మిందే? దేవుడి మాట కేంజోరే రోజు మరి మంచిగా విశ్వాస జీవితం మంచిగా మినిరే మీరు? దేవుడు మీమిని దీవిస్తున్నాడే? దేవుడి మాట మీరు కేంజస్కే మరి దేవుడు మీరు శుద్ధిస్తున్నీరే? దేవుడు మీమిని దీవిస్తో, మీరు ప్రతిరోజు ఈ మాట కేంజోర్ మినిరి. అలాగే చాలామంది మీరు కెల్లాటి, మరి వెన్నెల్ అర్రి లైవ్ ప్రోగ్రామ్ మీరు కెల్లాటి. దేవుడి మాట మరి అందరు కేంజిత్తోరు. మనడు మరి యోవాను కుశలి కబురు నుంచి మనడు వాక్యం మనడు కేంజోర్ మినడా. మరి నేడు కూడా మనడు కేంజకాడ. యోవాను కుశలి కబురు నుంచి నేడు కూడా మనడు కేంజకాడ. మీ బైబిల్ మత్కు ఊడాటి, యోవాను కుశలి కబురు 8వ అధ్యాయం. యోవాను కుశలి కబురు 8వ అధ్యాయము, 12 నుంచి 20 వరకు. యోవాను కుశలి కబురు మరి 8వ అధ్యాయం మరి 12 నుంచి 20 వరకు మనడు చదవకాడ ఇంజె. మీ బైబిల్ మత్కు తీసి ఊడాటి, లేకపోతే మీరు కేంజాటి, నన్న చదివితాను. మల్ల యేసు పరిసయ్యుర్కిని ఊడి, నన్నే లోకాతె మందనోరికి వెలుంగు ఈదనోండు. నా మాట ప్రకారం నడదనోండు ఈకడితె దాయకుండా పానం ఈదని వెలుంగిని బతికితో ఇంజోరె కెత్తో. అస్కె పరిసయ్యుర్కు ఓనిని ఊడి, ఇంజె నీ సేంక నిమ్మే సాక్ష్యం కెచ్చినిన్, అలా ఇత్కు నీ సాక్ష్యం నిజం అయ్యో ఇంజోరె కెత్తోరు. యేసు ఓరిని ఊడి, నా సేంక నన్నే సాక్ష్యం కెత్కన్నా నా సాక్ష్యం నిజం మందనద్దు. బారిత్కు నన్న బెగ్గ నుంచి వత్తాన్ ఇంజి, బెగ్గ దియితాన్ ఇంజి, నన్న పున్ని మినాన్. మీరత్కు నన్న బెగ్గ నుంచి వత్తాన్, బెగ్గ అంజనాన్ ఇంజి పున్నిలిరి. జనాకు తీర్పు తుంగ్కు నా తీర్పు నిజంగా మంతె. బారిత్కు నన్న ఒంటరిగా మందిల్లాన్. నానిన్ రోత్త నా తప్పె నాతోటే మినో, మమ్మ కలియే మినోం. ఇరువురు సాక్ష్యం కెత్కు అదు నిజం ఇంజి మీ పుస్తకత రాసి మిందే కదా. ఆలాకె నా సేంక నన్న సాక్ష్యం కెచ్చినాన్. నానిన్ రోత్త తప్పె కూడా నా గురించి సాక్ష్యం ఈసినో ఇంజోరె కెత్తో. అస్కె ఓరు నీ తప్పె బెగ్గ మినో ఇంజోరె తలప్తోరు. యేసు ఓరిని ఊడి, నానిని పున్నిలిరి, నా తప్పెని కూడా పున్నిలిరి. మీరు నానిని పున్ని మత్కు నా తప్పెని కూడా పున్ని మంతిర్ ఇంజోరె కెత్తో. దేవుటి గుడితె కానికి పెట్టె మందని జేగా దగ్గర యేసు ఈ మాటకంత బోధిసి కెత్తో. ఓని సమయం ఇంకా వాదిలే కాబట్టి బేనో కూడా ఓని పొర్రొ కైకు వాటి ఓనిని పెయిదిల్లో. ఇక మనడు ఊడినాడా? అత్తసారి మనడు ఊడ్తాడా? మరి యేసు ప్రభు అగ్గ గుడితగ్గ మంజి అగ్గ బోధిసోర్ మినో. మరి ఒరో యూదయతె ఒరో పండుం మత్తె, ఆ పండుంతికి ఉండు అగ్గ వత్తో. అగ్గ చాలా మంది మినోరు గుడితగ్గ. ఆ గుడితగ్గ మంజి ఈ మాట అంతా బోధిసోర్ మినో. మరి అత్తసారి మనడు ఊడ్తాడా? ఒరో నాటోడి, తప్పు తుంగ్త నాటోడు. మరి ఆ నాటోడిని గురించి మరి దేవుడు బేలా క్షమిస్తోండో, తర్వాత ఓండు బేలా న్యాయం తీరుస్తోండో మనడు ఊడ్తాడు. నేండు మనడు ఊడినాడు. ఇక నేండు బాతిత్కు, మన అంశం బాతిత్కు మరి యేసు మరి ఈ లోకతికి వెలుంగు ఈదనోండు ఇంజోరె మనడు ఊడినాడు. మరి యేసు ప్రభు ఈ లోకతికి మరి వెలుంగు ఆసి మినో ఇత్తది మనడు ఊడినాడు. నిజంగా ఇగ్గ ఊడ్కు మరి యేసు ప్రభు మరి ఈ లోకతికి వెలుంగు ఆసి మత్తడు మాట ఇక ఊడినాడు. అదే యేసు ప్రభు కెచ్చినో, బాత కెచ్చినో, నన్నే లోకాతె మందనోరికి వెలుంగు ఈదనోండు ఇంజోరె కెచ్చినో. ఇగ్గ ఊడాటి, మరి మనడు ఊడ్కు మరి మొదటి మాటగా మనడు ఊడ్కు లోకాతె మందనోరికి మరి వెలుంగు బేనో ఇత్కు యేసు ప్రభు. ఈ లోకాతె మందనోరికి వెలుంగు ఆసి మినో యేసు ప్రభు అన్నమాట. మరి నన్నే ఇందన మాట ఇగ్గ వాడ్తో, నన్నే లోకాతె మందనోరికి వెలుంగు ఈదనోండు. ఈ నన్నే ఇత్త పదము చాలా పెద్ద పదం అన్నమాట, చాలా పెద్ద మాట. దేవుటి భాషతె ఆ పుస్తకతె మన ఊడితాడా? మరి మొట్టమొదటిగా మరి మోషేంతోని తిరియ్తో దేవుడు అన్నమాట, నన్నే. మరి మోషే తలప్తో, నేను బేనో ఇత్కు నన్నే ఇంద తలప్తో అన్నమాట. నన్నే, దేవుడే నన్నే ఇంజి తెలుపుతో. అదే మాట ఇక యేసు ప్రభు వాడ్తో, బాతత్కు నన్నే ఇత్త పదం వాడ్తో అన్నమాట. బెచ్చో గొప్ప మాట. ఓండు దేవుడు గనుక ఆ మాట వాడ్తో ఇక అన్నమాట. నన్నే ఇత్త పదం వాడ్తో. నన్నే ఈ లోకత్కి, ఈ లోకతె మందనోర్కి మరి వెలుంగు ఆసి మినాన్, వెలుంగు ఈదనోండు నన్నే ఇంజోరె కెచ్చనో అన్నమాట. ఇక వెలుంగు ఇత్తది మనడు ఊడ్కు మనకు బాత గుర్తు వెయితే, పొడుదు ఇత్తది మనకు గుర్తు వెయితే. అయ్యో, మనడు వేరే తేత్త పయ్య మనకి పొడుదు వత్కే మనకి వెన్నెల వెయితే. పొడుదు ఇల్లిపోతే మనకి చీకటే మంతె, మొత్తం ఈకడే, మొత్తం ఈకడే మంతె మనకి. మరి ఇక మరి మనడు ఊడ్కు దేవుడు రాస్త బాసతి ఈ పుస్తకతె ఊడ్కు, దేవుడు బాసతి పుస్తకతె ఊడ్కు మనడు మరి కీర్తన మరి 84:11ని మంతె అన్నమాట. మరి మన దేవుడు మరి పొడుదాసి మినో ఇంజోరె మంతె, ఓండు డాలు ఇంజోరె మంతె అన్నమాట. ఆలకే మరి కీర్తనలు 27:1 కూడా మంతె. మరి దేవుడు మరి వెలుంగు ఆసి మినో, ఓండే రక్షకుడు ఇంజోరె, రక్షణ ఈదని దేవుడు ఓండే ఇంజోరె మంతె అన్నమాట. అలా మరి యెషయా 60 మరి 19 వచనతె కూడా మంతె. మరి 1 యోహాను 1:5 కూడా మంతె. మరి ఈ లోకత్కి వెలుంగు ఆసి మినో దేవుడు ఇత్తది మంతె అన్నమాట. మరి ఇవన్నీ మాట మనడు ఊడితాడ. మరి వెలుంగు ఇత్కు మనడు ఊడ్కు వెలుంగిని, మరి వెలుంగు మత్కు మనడు మరి బాతన్న ఊడితాడు, ఊడగలుగుతాడు మనడు. ఒకవేళ వెలుంగు ఇల్లిపోతే మనడు బాత ఊడాలడు, మొత్తం ఈకడి మంతె. అయ్యో, మొత్తం ఈకడి మంతె. నిజంగా మనడు గమనిస్కు, మరి దేవుడు మున్నే భూమి ఆకాశతిని తుంగ్త పయ్య కూడా మరి పొడుదిత్తది మందిల్లె, సూర్యుడిత్తది మందిల్లె అన్నమాట. మరి అస్కె భూమి ఆకాశం మత్త కానీ బేనో మందిల్లో, మరి పొడుదు బేనో అస్కె, మరి వెన్నెల బేనో ఇత్కు, మరి దేవుడే, దేవుడే వెన్నెల ఆసి మత్తో. మళ్ళీ మూడో రోజు మరి పొడుదిని, మరి నెలతిని ఉక్కకిని తుంగ్తో దేవుడు అన్నమాట. అది కూడా మన ఆది కాండతె మనడు మరి ఊడితాడ. మరి ఈ వెలుంగు మనకి, మరి చీకటిని మరి బయటికి రోచిసి, వెలుంగు మనకి మన మందని గదితె కానీ, మన మందని లోతె కానీ మంతె. అస్కె మనడు మంచిగా మంతాడు. ఒకవేళ ఈ వెన్నెలిత్తది ఇల్లిపోతే మొత్తం ఈకడే మంతె మన లోను కూడా. మనడు బాత ఊడాలాడ, మరి బాత పని మనడు తుంగాలాడ. ఒరొసారి మనకి కరెంటు బాతన్న అత్కు, మరి కరెంటు బెస్కె వెయితా ఇంజోరె ఊడోరు మంతాడు మనడు. అయ్యో, బరెత్కు లోనంత ఈకడి మంతె ఇంజోరె, చాలా అవసరం మంత ఇంజోరె, అలా మంతాడు. మరి ఊడ్కు లోకతె మందనోరందరికి వెలుంగు ఆసి మినో ఇంజోరె కెచ్చనో అన్నమాట. ఇక వెలుంగు మరి బాతదానికి మరి గుర్తు తోపిసినది ఇత్కు, మరి వెలుంగు ఇత్తది మరి పానత్కి, మరి జీవత్కి, జీవం ఈదనది ఇత్తదానికి గుర్తు అన్నమాట. మరి పానం ఈదనదానికి గుర్తుగా మిందె అన్నమాట వెలుంగు. ఆలకే మరి మంచి అర్రి తోపిసినానికి మరి గుర్తుగా మిందె వెన్నెల. మరి వెన్నెల మత్కే మంచి అర్రిదె మనడు దెయితాడు మున్నడికి, నడితాడు. ఒకవేళ వెన్నెల ఇల్లిపోతే నడితాడే మనడు? మనకైతే టార్చ్లు అయితే బట్ట మందవాలి, లేకపోతే పొడుదు మందవాలి. అస్కె మనడు దాయాలు ఆడతాడు, దాయాలు ఆడతాడు అర్రిదె. లేకపోతే మనడు దాయాలు తాడే, దాయాలడు. ఒకవేళ ములిపత్కు అసలే దాయాలాడు మనడత్కు. కాబట్టి మరి వెన్నెల ఇత్తది మనకు ఒరో అర్రి తోపిస్తా అన్నమాట. మరి అర్రితికి గుర్తుకు, మంచి అర్రి తోపిస్తానికి ఒరో గుర్తు. ఆలకే ఈ వెన్నెల ఇత్తది మరి శుభ్రం మందని దానికి గుర్తు, పవిత్రత, పవిత్రత అయిన దానికి గుర్తు అన్నమాట వెన్నెల ఇత్తది. ఆలకే మరి ఈ వెన్నెల ఇత్తది ఒరో మంచి పనికి గుర్తు, ఒరో మంచి పనికి ఇది గుర్తు వెన్నెల ఇత్తది అన్నమాట. మరి ఈ లోకత్కి మరి నన్నే వెలుంగు ఆసి మినాన్ ఇంజోరె మరి యేసు ప్రభు కెచ్చనో ఇక. యేసు ప్రభు కెచ్చనో. ఇక మనడు ఊడ్కు మరి ఆ రోజుకిని మరి ఇస్రాయేలు జనాకు అందరూ అడవితె మత్తపయ్య, ఓరు మరి ఐగుప్తు నుంచి కానా దాయనస్కె అడవితె మత్తపయ్య, బేన్ దేవుడత్కు నడిపిస్తుండో, మరి అగ్ని స్తంభమైన మంజి ములిపే ఆ ఇస్రాయేల్ జనకిని అందరిని నడిపిస్తుండో, ఆ దేవుడే కెచ్చనో, నన్నే ఈ లోకత్కి వెలుంగు ఆసి మినాన్ ఇంజోరె కెచ్చనో. మరి వెలుంగు ఈదనోండు నన్నే ఇంజోరె కెచ్చనో. మరి బేన్ దేవుడత్కు ఆ రోజు మళ్ళీ ములిపే చీకటి కూడా ఓరిని నడిపిస్తుండో, మరి అగ్ని స్తంభమైన మంజి నడిపిస్తుండో, వెన్నెలని నడిపిస్తుండో, అదే దేవుడు కెచ్చనో, నన్నే లోకత్కి మరి వెలుంగు ఆసి మినాన్. నన్నే మంచి బతుకు ఈదనో నన్నే ఇంజోరె కెచ్చనో. మరి వెన్నెల అర్రి తోపిస్తున్న నన్నే ఏం జరగచ్చును. నీ జీవితతె నా జీవితతె ఈకటి మతుకు, ఆ ఈకటిని బయటకు పట్టిసి, మరి బయట తోలిసి, మరి మన జీవితతె మంచి గొప్ప వెలుగు ఈదన ఇంకోడు మినో. ఓండు బేనో ఇత్కు మరి యేసు ప్రభు, యేసు ప్రభు అనమాట. మరి నీ జీవితతె నా జీవితతె మరి వెలుగు ఈదనంకి మరి యేసు ప్రభు మినో. మరి 2000 సంవత్సరం క్రితం ఈ లోకతికి వత్తోండు. బారిత్కు మరి వెలుగు ఈదనంకి, వెలుగు ఈదనంకి. మరి లోకతె మందనవరకు వెలుగు మరి యేసు ప్రభు ఇత్తది మాట ఊడితడ. మరి ఈ వెలుగు మరి ప్రాణం ఈదని వెలుగు. ఈ వెలుగు మంచి అర్రి తోపిసిన వెలుగు, మంచి జీవితం ఇత్త వెలుగు, మరి శుభ్రం మందని వెలుగు. మరి వీటన్నిటికీ మరి వెలుగు గుర్తు మిందనమాట. ఆ వెలుగు బేనో ఇత్కు దేవుడే, ఆ వెలుగు బేనో ఇత్కు దేవుడే. నిజంగా ఊడుకు మరి చీకటి ఇత్తది మరి బెస్కెట్కి మంతే ఈకడి, మరి ఈకడి ఇత్తది మరి బెస్కెట్కి మంతే. కానీ బెస్కెత్కు మరి వెన్నెల వెయితో ఆ ఈకడి ఇత్తది మన్నో. మరి బెస్కెత్కు వెన్నెల వెయితో ఆ ఈకడి ఇత్తది మనం వేడకయ్యో. ఒకవేళ మీ లోన్ మతుకు మీరు ఒకసారి కరెంటు మతుకు దాన్ని ఆపు తుంగాటి ఒకసారి. మరి బల్బ్ మతుకు ఆపు తుంగాటి లైట్. మరి బాత వెయితే ఇత్కు ఈకడి వెయితే, మళ్ళా వాటాటి మళ్ళా వెన్నెల వెయితే. ఇత్కు ఈకడి ఇందనానికి మరి బెస్కెట్కి మంతే. కానీ బెస్కెత్కు మరి వెన్నెల ఇత్తది వెయితో ఆ ఈకడి బెమ్మిరితే. ములిపే మొత్తం ఈకడి మంతే. మరి బెస్కెత్కు పొడుదు వెయితో వేరేడి పూట ఆ ఈకడి చిన్నగా దెమ్మిరోరు మంత. మరి ఆలకే యేసు ప్రభు కూడా మరి ఈ లోకత్కి వెన్నెలే ఈదనాకి ఈ లోకత్కి వత్తో. ఓండే వెన్నెల ఆసి మినో, ఓండే మనందరికి వెలుంగు ఆసి మినో, ఓండే వెలుంగు ఆసి మినో. నీకు నాకు మంచి జీవితం ఈదనాకి వెన్నెల అర్దే మరి నడిపిస్తనాంకి ఓండు మరి ఈ లోకత్కి కూడా డిగి వత్తో. మరి బేనో ఇత్కు ఓండే ఈ లోకతె మందన అందరికీ మరి వెలుంగు ఈదనోండు. మరి ఇంకొక మాట మాట ఊడ్కు రెండో మాట, అదే వచనం 12వ వచనతే, నా మాట ప్రకారం నడదనోండు ఈకడితే దాయకుండా పానం ఈదని వెలుంగుని బతికితో. ఒకటి. మరి నా మాట ప్రకారం నడుతుండాలే, బేల మంతుండాలే, ఈకడితే దాయకుండా మరి ప్రాణం ఈదని వెలుగుని బతికితో అని చెప్పి వచ్చిన. ఇక మన ఊడుకు మరి యేసుని మాట అయితే మనడు నడదటం. మరి యేసుని మాట అయితే మనడు మరి మున్నెడు దాయటం, నడదటం. మరి యేసుని మాట బాత ఇత్కు మరి వెన్నెల, మరి వెలుంగు. ఓరు బేలా మంతరల్లే, మరి వెన్నెల అర్దే నడుపుతారల్లే ఓరు. కానీ ఓరు ఈకడిదే ఓరు అన్నోరల్లే. ఒకవేళ మన ఈకడి గురించి మన తిర్కు, ఈకడి బేలా మంతే, చాలా నల్లగా మంతే. ఆ ఈకడితే మనం చాలా సేపు మందాలాడు. ఒకవేళ ఈకడితే మతుకు మనకి బాత వేడకయ్యో, అయ్యో, ఒకవేళ ఈకడితే మతుకు బేను వెయితో తెలియో, మరి బేను పాము వెయితో తెలియో, బేను జంతువు వెయితో తెలియో మనకి, మరి బాత వాసి ఖచ్చితంగా తెలియో. బారిత్కు మన ఈకడితే మంతాడు కాబట్టి మనకి బాత అర్థమయ్యో. అదే నేను వెన్నెల మతుకు నీ పక్కతె బాత మంతా తెలుసు, నీ మున్నే బాత మంతో తెలుసు, మనడు అన్నీ ఊడితాడు మనడు. మరి ఈకడిదే, మరి ఈకటిని మనడు ఒకసారి మనడు ఈకటి గురించి మనడు ఊడుకు ఈకడి ఇత్తది మరి పాపత్కి గుర్తు మిందే, పాపం తుంగనదానికి గుర్తుగా మిందే ఈకడి. అలాకే మరి సావింకి గుర్తుగా మిందే, సావింకి మరి విచారత్కి సావింకి. అలాకే మరి పాపపు మరి పని తుంగనానికి గుర్తుగా మిందే, సెడ్డ పని, సెడ్డ పని ఇవన్నీ తుంగనానికి ఈ ఈకడి ఇత్తది గుర్తుగా మిందనమాట. వెన్నెల మొన్న మంచి పని తుంగనానికి గుర్తుగా మిందే, ఈ ఈకడి ఇత్తది మరి సెడ్డ పని తుంగనానికి గుర్తుగా మిందే. ఊడటి మరి ఈకడికి వెన్నెలకి తేడా ఊడటి. ఇక యేసు ప్రభు కెత్తో, నన్నే ఈ లోకత్కి వెలుంగు ఈదనోండు ఇంజి కెత్తో. మరి యేసుని మాట పొర్రొ నడుతుండాలే, మరి ఈకటికి దాయకుండా మంతుండాలే. ఈకటికి దాయకుండా మంతో ఇత్కు నిమ్మ చెడ్డ పని తుంగిని, పాపం నిమ్మ తుంగిని, నీకు బెస్కెత్తుకుని వెలుంగు ఇత్తది మంత అనమాట. మరి సెడ్డ పని తుంగనోరు, మరి పాపం తుంగనోరు, బెగ్గ పాపం తుంగితారు, అందరూ ముందు తుంగితారు, ఎవరు తుంగోరు. మరి సెడ్డ పని తుంగనోరు, పాపం తుంగనోరు, మరి ఈకటి తుంగోరు మంతోరు. బేనోకి వేడకాయది కూడా తుంగోరు మంతోరు. మరి బేనోకి వేడకాదుకుంటా ఈకటే, ఇలాంటి సెడ్డ కార్య తుంగోరు మంతోరు. సైతాన్ పని తుంగోరు మంతోరు. మరి ఈకటి ఇత్తది సైతాన్ గుర్తుగా మిందే. మరి సెడ్డ పనికి గుర్తుగా మిందే. మరి పాపం తుంగనోని గుర్తుగా మిందే అన్నమాట. అదే యేసు కెచ్చనో, యేసుని మాటతే నడదటం ఇత్కు బాత ఇత్కు, యేసుని పెరికె దాయటం. ఓని నమ్మటం, ఓని పొర్రొ విశ్వాసం తాసటం. ఓని నమ్మటం, అలాకే ఓని పొర్రొ మరి విశ్వాసం అంటే విశ్వాసం తాసటం. యేసుని నమ్ముతోరో, యేసుని పొర్రొ విశ్వాసం తాస్తోరో, మరి ఈకటితే అన్నోరు బెస్కెట్కి, మరి వెలుంగినే దాయితోరు. వెలుంగుని మంజి మంచి మంచి పని ఓరు తుంగితోరు. ఆ దేవుటే మంచి పని ఓరు తుంగితోరు. కానీ దేవుని నమ్మిల్లవారు బేల తుంగితోరు, ఈకటితే మందని పని తుంగితోరు. మరి సెడ్డ పని ఓరు తుంగోరు మంతోరు, సైతాన్ పని ఓరు తుంగోరు మంతోరు అన్నమాట. ఒకవేళ సెడ్డ పని బేనో తుంగోరు మత్కు ఆ దేవుడు కెత్త మాట అయ్యో. దేవుడు మరి కెత్త, మరి ఆ దేవుడు తోపిస్త అర్రి అయ్యో, అయ్యో. అదు మరి సైతాన్ సంబంధిస్త పని, మరి పాపత్కి సంబంధిస్త పని అన్నమాట. ఈకటితే తుంగని పని. కాబట్టి మరి యేసుని మాటతే మరి మున్నెడు దాయటం, నడదటం. యేసుని మాటతే నడదటం బాత ఇత్కు మరి యేసుని మనం నమ్మటం. ఓని పొర్రొ విశ్వాసం తాసటం. మరి బేల ఇత్కు ఓడే దేవుడు. మరి నా జీవితతే, నీ జీవితతే గొప్ప వెలుంగీదని దేవుడు ఇంజోరె నమ్మటం మనడు. మంచి బతుకీదని దేవుడు నమ్మటం. అదే వచనతే మంతే నన్న సవితన్. నా మాట ప్రకారం నడదనోండు ఈకటితే దాయకుండా పానం ఈదని వెలుంగిని బతికితో. మరి యేసు ప్రభు కెత్త మాటతే ప్రకారం నడుతుండాలి, బెగిదెత్తుండాలి. ఈకటి దాయకుండా మరి పానం ఈదని వెలుంగిని బతికితో. వెలుంగు ప్రాణం ఈతే, వెలుంగు బతికిస్తే. అయ్యో, వెలుంగు మరి ప్రాణం ఈతే, వెలుంగు బతికిస్తే. మరి బేల ప్రాణం ఈతే వెలుంగు ఇత్కు, మరి సూర్యుడు ఇల్లకుంటే మనడు మంతడే, మరి అదే నెల ఇల్లకుంటే మనడు మంతడే, మందాలడు, బతకాలడు. ఒకవేళ నెల ఇత్తది ఇల్లుపోతే మొత్తం ఈకటే మత్కు మనిషికి బాధ పెయితా, రోగ పెయితా, కొత్త కొత్త జబ్బు పెయితా. ఒకవేళ మీరు మరి సైన్స్ చదువుకు మీకు తెలియతా ఇవన్నీ. అలాకే మన జీవితతే మరి మంచి వెలుంగిత్తది ఇల్లుపోతే మాడు ఈకటితే మందని పని తుంగోరు మత్కు మాడు మరి పాపతే మీనాడింజోరె అర్థం అన్నమాట. అలా అయ్యకుండా మరి యేసు ప్రభు కెత్తాడుగా ఓని మాటతే మనడు మంజి, ఓని మాటతే మనడు మంజి మున్నెడుకు అత్కు నడుతుకు మరి మనడు మరి పానం ఈదని ఓడటి, పానం ఈదని వెలుంగిని మనడు బతికితాడాలి. మరి నీకు మరి వెలుంగు కావాలి, మరి వెన్నెలరితే నిమ్మ దాయనంకి సిద్ధం మిననే, మంచి బతుకు బతకనంకి సిద్ధం మిననే, లేకపోతే ఈకటితే మందనంకి నిమ్మ మరి ఆలోచిస్తారు మిననే, ఈకటితే మంజి సెడ్డ పని తుంగనంకి నిమ్మ ఆలోచిస్తారు మిననే. దేవుడు తలుపను అన్నాడు, తలుపను. ఇవాళ ఈకటితే మంజి ఆ సెడ్డ పని తుంగోరు మత్కు అవన్నీ మరి పాపకు సంబంధించిన, సంబంధిస్త పని, మరి పాపత్కి గుర్తు మిన అవన్నీ. కాబట్టి దేవుడు మరి మంచి బతుకు ఈదనంకి సిద్ధంగా మినో. యేసు ప్రభు నన్నే వెలుంగాసి మినాని ఇంజోరె కెచ్చనో, లోకత్కి మరి వెలుంగు ఈదనోండు నన్నే ఇంజోరె కెచ్చనో. నీ జీవితతే ఈకటి మత్కు మరి మంచి బతుకు ఈతో, మరి వెన్నెల ఓండు ఈతో. మరి తప్పు తుంగోరే, నన్న చాలా తప్పు తుంగుతాను ఇంజోరె మిననే, బాధపరిచిననే, యేసు ప్రభు నిన్ను క్షమిస్తో. ఒకవేళ ఈకటితే మంజి అదే పని తుంగోరే, ఇదే మంచి మింది ఇంజోరె మరి పాపం తుంగోరు మిననే, అది దేవుటగ్గ వా, ఓండు నిన్ను క్షమిసి నీకు మరి మంచి బతుకు ఈతో, మరి వెన్నెలరి నీకు తోపిస్తో, వెన్నెలరి నీకు తోపిస్తో. కాబట్టి మరి యేసుని మాటతే మనడు మరి మున్నెడు దాయవాలి మనడు, నడదవాలి. యేసుని మాటతే మనడు మరి మున్నెడు దాయవాలి మనడు, నడదవాలి. అస్కే మనకి మంచి పానం, మరి పానం ఈదని వెలుంగిని మనడు మరి బతికితాడు. కాబట్టి మనడు మరి యేసు ప్రభు ఈ లోకత్కి వెలుంగు ఈదనోండు, వెలుంగు ఈదనోండు ఇంజి మనం తెలుసుకుంచి ఓని మాట ప్రకారం మనం నడుతుకు మనడు మంచి బతుకు మనడు ఏందితాడు. మంచి బతుకు మాడు మరి ఏందితాడు. అలాకే మరి మూడో మాట మాడు ఊడుకడ మరి 13 నుంచి మరి 20 వరకు నన్న చదువుతాను. నాయన నన్న చదువుతాను. దీటే నన్న అగ్గగ్గ కొన్ని కొన్ని వచన నన్న చదవడం మున్నది అవుతున్నాను. ఇక మరి యేసు ప్రభు ఇగ్గ సాక్ష్యం కెచ్చనో. అగ్గ ఓరు ప్రశ్న తలుపునోరు ఇలా బేల ఇత్కు, అస్కె పరిసేర్కు ఒరిని ఊడి, ఇంజె నీ సేంక నిమ్మే సాక్ష్యం కెచ్చనిన్, అలా ఇత్కు నీ సాక్ష్యం నిజమయ్యో ఇంజోరె కెత్తో. యేసు ప్రభు నన్నే ఈ లోకత్కి వెలుగు ఈదనోండు కెత్తపయ్య, ఆ మందని పరిసేర్కు వీరందరు బేల కెచ్చనోరు, నీ సేంక నిమ్మే సాక్ష్యం కెచ్చనిన్వా, ఆ సాక్ష్యం నిజమయ్యో ఇంజోరె సాకు కెచ్చనోరు. అలా అద్దు నిజమయ్యో ఇంజోరె కెచ్చనోరు. కానీ యేసు ప్రభు బారిత్తో, యేసు ఓరిని ఊడి, నా సేంక నన్నే సాక్ష్యం కెత్కన్నా, నా సాక్ష్యం నిజం మందనద్దు. మరి యేసు ప్రభుని సాక్ష్యం మరి నిజం మందనద్దు. ఓండు కెత్త మాట మరి నిజం అత్త మాట అన్నమాట. ఓండు కెత్త మాట నిజం మందని మాట. ఓండు అబద్ధం కెల్లో, ఓనగడ్డ అబద్ధం ఇల్లే. బతుకు దేవుడు కనుక ఓండు కెత్త మాట నిజం కెత్త మాట. ఓండు నిజమే కేతో. అబద్ధం ఓండు కెల్లో, అబద్ధం ఓండు కెల్లో అన్నమాట. మరి సాక్ష్యం ఇందని మాట మాడి ఊడ్కు మరి 12 నుంచి 20 వచనం వరకు మాడు ఊడ్కు ఈ మధ్యతే మరి ఏడు సార్కు సాక్ష్యం ఇత్త పదం మంతే. ఏడు సార్కు ఈ సాక్ష్యం ఇత్త పదం మంతే. మీరు చదువుకు, మీరు బైబిల్ చదవటి దాటి మంతే. మెక్కటి మీరు ఇత్కు బెచ్చ ఇంపార్టెంట్ ఇత్తది మాడు మనకు అర్థమైతే అనమాట. మరి యేసు ప్రభు ఆ మాట కెత్తపయ్య, అగ మంద పరిసేర్కు నీ సాక్ష్యం చెల్లో ఇంజోరె కెచ్చనోరు. చెల్లో ఇద్దు నీ గురించి నిమ్మ కెచ్చని ఇంజోరె కెచ్చను. కానీ యేసు ప్రభు కెత్త మాట నిజం, ఓని సాక్ష్యం నిజం. ఆలకే ఓని తీర్పు కూడా నిజమత్త తీర్పు. ఓండు తీర్పు తీర్చునో బేల ఇత్కు, మరి నన్నే ఈ లోకత్కి వెలుంగు ఆసి మినాన్, నన్నే వెలుంగు ఈదనోండు ఇంజోరె ఓండు తీర్పు కెచ్చనో. ఓని తీర్పు కూడా నిజం. ఓని తీర్పు కూడా మరి నిజమాసి మిందే, నిజమాసి మిందే. బారిత్కు మరి యూదుర్కు పరిసేర్కు వీరందరు బాత నమ్మితోరు ఇత్కు, ఒరొని గురించి ఒరొని కెత్త నమ్మవాలి ఇత్కు, ఇరువురు లేదా మువ్వురు, ఇంకా ఇరువురు కన్నా ఎక్కువ కెత్కే ఓరు నమ్మితోరు అనమాట. ఒరొ కెత్త మాట ఓరు నమ్మోరు. అందుకని యేసుక్రీస్తు బాత కెచ్చనో, మరి 17, 18 వచనం ఊడ్కు, ఇరువురు సాక్ష్యం కెత్కు అద్దు నిజం ఇంజి మీ పుస్తకత రాసి మిందే కదా. ఆలకే నా సేంక నన్న సాక్ష్యం కెచ్చనాన్, నాని రోత్త తప్పే కూడా నా గురించి సాక్ష్యం ఈసనో ఇంజోరె కెత్తో. ఒకటి. మరి దేవుటి పుస్తకత రాసి మిందే కదా, మరి ఇరువురు సాక్ష్యం కెత్కు నమ్మవాలి ఇంజోరె. మరి ఊడటి నన్న సాక్ష్యం కెచ్చనాన్, ఆలకే మరి నాని రోత్త తప్పే కూడా నా గురించి సాక్ష్యం కెచ్చనో. మరి రోత్త తప్పే బేల సాక్ష్యం కెచ్చనో ఇత్కు దేవుటే మరి బాసతే ఈ బైబిల్తే రాసి మిందే. దేవుటే మరి దేవుటి మాటకిని మున్నే రాసి మత్త. బేల ఇంజోరె, మరి యేసు ప్రభు ఈ లోకత్కు వెయితో ఇంజోరె. ఓండు మరి రక్షణ తేయితో ఇంజోరె. ఓండు వెలుంగు ఆసి మంతో ఇంజోరె. మరి మున్నే చదువుతాడా? మరి యెషయా 60 అధ్యాయతే. తర్వాత కీర్తన 27, మరి 84 అధ్యాయాన్ని మాట చదువుతాడా మున్నే? మున్నే మాట ఊడుతాడా? అవన్నీ మరి దేవుడు మున్నే రాసి మత్తో. అవన్నీ ఓరు మరి ఓరు పరిసేర్కు అందరు తెలుసు, అవన్నీ మాట అన్ని తెలుసు, కానీ మరి యేసు ప్రభుని ఓరు నమ్మటం పిల్లోరు. యేసు ప్రభు సాక్ష్యం ఓరు నమ్మటం పిల్లోరు. అందుకని యేసు ప్రభు ఇలా కెచ్చనో, మరి ఇరువురు మమ్మ సాక్ష్యం కెచ్చనాం. మరి నా గురించి నన్న సాక్ష్యం కెచ్చనాన్, ఆలకే మరి నాని రోత్త తప్పే సాక్ష్యం కెచ్చనో ఇంజోరె కెచ్చనో. ఇంకొకటి, మరి యేసు ప్రభు ఇచ్చ స్పష్టంగా కెచ్చనో, లోకత్కు నన్నే వెలుంగు ఆసి మినాన్ ఇంజోరె. ఆలకే ఓని సాక్ష్యం కెచ్చను, కానీ అగ మందని పరిసేర్కు ఇంకా చాలా మంది ఓరు నమ్మటం పిల్లోరు. ఓరు బాత మెక్కనోరు, సాకు మెక్కనోరు, సాకు అన్నమాట. చాలా ప్రశ్న బత బత తలపోరు మినోరు, చాలా సాకు మెక్కనోరు. ఓరు అవిశ్వాసుర్కు అన్నమాట. దేవుడు నమ్మిల్లోవారు ఓరందరు. దేవుడు నమ్మిల్లోవారు. ఇంకొరు ప్రశ్న తలపోరు మినోరు ఇక. మరి 19 వచనతే, అస్కె ఓరు నీ తప్పే బెగ మినో ఇంజోరె తలప్తోరు. యేసు ఓరిని ఊడి, నానిని పున్నిలిరి, నా తప్పెని కూడా పున్నిలిరి. మీరు నానిని పున్ని మత్కు, నా తప్పెని కూడా మరి పున్ని మంతీర్ ఇంజోరె కెత్తో. మరి మీరు నానిని మరి పున్నిలిరి కదా, ఆలకే మరి నా పున్నిలిరి కాబట్టి మరి నా తప్పెని కూడా మీరు పున్ని ఇల్లిరి. ఇంజోరె కెచ్చనో. ఓరికి అర్థం ఆడటం పిల్లే, ఓరు నమ్మటం పిల్లోరు, అవిశ్వాసంగా మినోరు, విశ్వాసం ఇల్లకుండా ఓరు మినోరు అన్నమాట. ఒకవేళ నిమ్మ కూడా నేడు మరి దేవుటి మాట కేంజి, మరి కుశల కబురు కేంజి, మరి యేసు ప్రభే ఈ లోకత్కి మరి రక్షణ ఇత్త దేవుడి తెలిసి కూడా నిమ్మ విశ్వాసం దాసుకుడు మినినే. ఒకవేళ మరి సాకు కెచ్చడం మినినే, దేవుటిని నమ్మనాకి సాకు బాత కెచ్చడం మినినే, దేవుడిని తీరేను, దేవుడిని ఎత్తు తీరేను బారిత్కు మరి ఈ లోకత్కి మరి యేసు ప్రభు వెలుగాసి మినో ఇంజోరె, ఈ లోకత్కి మరి రక్షణ తత్త దేవుడు ఓండే ఇంజోరె. మరి నీకు నాకు మరి గొప్ప వెలుగీసి మరి వెన్నెలర్రిదె నడిపిస్తున్న దేవుడు ఓండే ఇంజోరె నీతో తిరియనాను. మరి బెస్కెన్ నిమ్మ అనుకుంటినేమో, ఓండు దేవుడు మరి బాలయ్యో, ఓండు దేవుడు బేల అత్తో ఇంజోరె నీకు నిమ్మ అనుకుంటినే, ప్రశ్న బాత వాటుకుంటినే, తలప్తినే. మరి నీ ప్రశ్నకు అన్నిటికి సమాధానం మినా. మరి దేవుడు రాస్త ఈ పుస్తకతే మరి అన్నిటికి సమాధానం మినా. మరి దేవుడు ఆ రోజు సాక్ష్యం కెచ్చనో, ఓనుగురు సాక్ష్యం కెచ్చనో, మరి తప్పె ఇత్త దేవుడు సాక్ష్యం కెత్తో. నేండు చాలామంది పాస్టర్కు, చాలామంది విశ్వాసుర్కు, ఓరు కుశల కబురు కెచ్చనోరు, ఓరు సాక్ష్యం కెచ్చనోరు. నేండు చాలామంది యేసు ప్రభుని, యేసు దేవుని పెదెటిని ఓరు కుశల కబురు కెచ్చోరె, ఓరు సాక్ష్యం కెచ్చోరె, మరి రచ్చన ఓనగ మిందె ఇంజోరె చాలామంది కెచ్చోరె మినోరు, కెచ్చనోరు. నిమ్మ నమ్ముతినే, తెలుసుకుంటినే, ఆ దేవుడు కరంగనో, ఓనగ రచ్చన మిందె ఇంజోరె కరంగనో దేవుడు. మరి ఈ లోకత్కి మరి వెలుగు ఈదనోండు ఓండే. మరి నీ జీవితతే, నా జీవితతే మరి వెలుగు ఈదన దేవుడు ఓండే కనుక నిమ్మ ఓనగ వత్కు ఓండు నీకు వెలుగీతో. నిమ్మ ఓనగ వత్కు ఓండు నీకు వెలుగీతో. మనడు ఊడ్తాడ మరి మూడు మాట. మరి లోకతే మందనోరికి మరి వెలుగు ఆసి మినో దేవుడు. అలాకే మరి యేసుని మాటతే నడదటం, యేసుని మాటతే మనడు మరి మున్నెటి దాయటం ఇత్తది ఊడ్తాడ. అలాకే యేసుని సాక్ష్యం బాత మనడు ఊడ్తాడ. కాబట్టి మరి ఈ లోకతే నిమ్మ మత్తపయ, మరి ఈకడితే దాయకుంటా, ఈకడితే నిమ్మ జీవిసకుంటా, యేసు ప్రభు నిమ్మ వత్కు నీకు, ఓండు నీకు కొత్త బతుకు నీకు ఈతో. మరి వెన్నెల బాతో నీ జీవితతే ఓండు తోపిస్తో. నీకు మందని ఆ చెడ్డ పని, ఆ పాపం అంతా తీసి వాటి నీనిని క్షమిసి నీకు మంచి బతుకీతో, పానం ఈదని బతుకు నీకు ఈతో, వెన్నెలర్రి నీకు తోపిస్తో. 2000 సంవత్సరం క్రితం మరి యేసు ప్రభు ఈ లోకత్కి వత్తో. నిమ్మ నన్న మరి పాపం తుంగి మరి మనకి సావు వత్తే, ఆ పాపం వల్ల మనకి సావు ఇత్తది వత్తే, ఆ సావు నుంచి మరి నీనిని నన్ను రచ్చిసనాంకి, ఓండు వెలుగీదనాంకి ఈ లోకత్కి వత్తో, వాసి ఓండు మరి నెత్తురు కార్స్తో, ఆ సిలువత పొర్రో ఓండు డొల్లి అంజి గిరుడ్డి తేత్తో, ఓండు మల్ల వైతో, ఓనిని నమ్ముతోరిని తీసుకున్నాంకి ఓండు మల్ల వైతో. మరి ఓండు వెన్నెల ఆసి మినో, మరి రచ్చన ఇత్త దేవుడు ఓండే. మన జీవితతే మంచి బతుకిత్త దేవుడు ఓండే. మరి ఓనిని తెలుసుకున్నట్టు. దేవుడు మీ అందరిని దీవిస్తో. మరి ఇచ్చేపు వాక్యం కేంజ్త అందరికి వందనాకు. దేవుడు మీమిని దీవిస్తో. మరి మీరు కూడా చాలామందికి కెల్లాటి, మీ లోతోరికి, అలాకే మీ ఫ్రెండ్స్ పైన మతుకు ఓరికి కెల్లాటి. దీటి లైవ్ ప్రోగ్రామ్ వాదడిని, మంచి మంచి పాటకు, సాక్ష్యకు, అలాకే దేవుని వాక్యం మీరు కేంజటి. బాతన్న ప్రశ్న బాతన్న మొత్తం మీరు తలపటి, కామెంట్స్ మీరు రాసటి, షేర్ తుంగటి, లైక్ తుంగటి. మరి దేవుడు మీ అందరిని దీవిస్తో. మరి నన్న చిన్న ప్రార్థన తుంగి నన్న మరి ముగిస్తాను. గొప్ప దేవా, నీకు వందనాకు కెచ్చనాను దేవా. మరి ఈ లోకత్కి నిమ్మ వెలుగీదనాంకి దేవా, మరి 2000 సంవత్సరం క్రితం ఈ లోకతే డిగి వత్తిని దేవా. దేవా, నన్న మమ్మ ఆ పాపతే ఈకడితే మమ్మ మత్తపయ దేవా, మామిని దేవా రచ్చిసి మా జీవితతే వెలుగీదనాంకి, బెస్కెట్కి మందని పానం ఈదనాంకి, మంచి బతుకీదనాంకి దేవా, వెన్నెలర్రి తోపిసనాంకి దేవా, ఆ సిలువత పొర్రో నిమ్మ నెత్తురు కార్సి మరి డొల్లి అంజి గిరుడ్డి తేత్తిని. నిమ్మ బెచ్చో గొప్ప దేవుటిని దేవా, నీకు వందనాకు. నేండు మా జీవితతే, మా అందరి జీవితతే నిమ్మ మరి వెలుగాసి మినిని దేవా, నీకు వందనాకు. నీ అర్దె మమ్మ మరి మున్నెటి దాయనాంకి సాయం తుంగ. నీ సాక్ష్యం మమ్మ కేంజ్తాం దేవా. అలాకే మమ్మ కూడా సాక్ష్యం కెత్తనాంకి నిమ్మ సాయం తుంగ దేవా. మరి కొత్తగా బేడ ఊడోరు మతుకు దేవా, నిమ్మ తిరియ ఓరుతోనే దేవా. మరి యేసు ప్రభు దేవుని ఇంజోరె ఓరు తెలుసుకున్నాంకి, మరి బేదో రోజు రచ్చన పొందనాంకి నిమ్మ సాయం తుంగ ఇంజోరె మరి ప్రార్థన యేసు పేరు తుంగనాన్ దేవా. ఆమెన్. ఆమెన్. అందరికి వందనాకు. దేవుడు మీమిని దీవిస్తో. మీ అందరికి వందనాకు.